అన బదెనె ఆతె? హా, నన బదెనె వాతె, నీక్ బదెనె వాతె. బతంకిలె వాతి? నా తుంగ్లె వాతె. నా తుంగ్లె వాతి. ఓ, తుంగన్, నా తుంగన్. బారి? నన బ్రహ్మచారి మంతొ, తుంగన్. హా, లక్ష్మణ. హా. ఇంకె నా తుంగన్ నీ బోరె బ్రహ్మచారి సెలొ. తుంగన్, తుంగన్, తుంగన్. బ్రహ్మచారి. హా, సుందరి. హా. నన అగ ఫజలె పని వాతె ఆతె కి నన నీ తుంగన్ సెలొ. హా, లక్ష్మణ, ఇంకె తుంగన్ నీ తివ సమ బోరె సెలొ. ఏ, తుంగన్, తుంగన్, తన్ లాగి మనయ. హా, సుందరి. ఏ విచార్ తుంగ్లె అసేల్ మావ దాద పంచవటి ఖేడతె మంతొ, నీ టాకినె నా తుంగన్. హా, లక్ష్మణ. హా. దాదనాగె బతంకిలె, మరి పసంద్ మందె గాత. హా, సుందరి, నా తుంగన్. మావ దాద మంతొ. దాద నా, హా, దాద మంతొ. హా, లక్ష్మణ. ఇంకె దాద బత తురలొ, నెమన దూర్ తె గాత, ఇంకె దందిరొ మర్మి ఆతె మంతె. హా, సుందరి. హా. దాదన ఆక్తె మంతొ, అదే సాటి నన మన్న ఆగ. హా, లక్ష్మణ. హా. ఇంకె దాదన ఆగితే పోలీ సెలొ, నీవ నా పసంద్ మందె గాత. ఏ, తుంగన్ సుందరి, నన బ్రహ్మచారి. హా, లక్ష్మణ, అవు దాదన ఆగేనో తగ్గిందే నన తుంగంతొ నీకు. హా, లక్ష్మణ, అచ్చొ దాదన పొరొల్ ముట్టంతి, నాకు దాదను దాదన్ వెలిసినంత మంది ఇంతి, మీ దాద భగవంతుగా. అదే పదే బాగా పంచవటి ఖేడతె మంతొ. ఏ సీతబాయి, నీ సేరండున్ తుంగ్లె వాతన్ సీతబాయి. సీతబాయి, నీ సేరండున్ తుంగ్లె వాతన్ సీతబాయి. హా బాయి, నన సుందరినాదు. హా, సీత, పదార్థ. హా, బాయి నీ, బలె నీ. హా. హా, నన సుందరినాదు. సుందరినాదు. బారి వాతి? హా, ఉండె, బారి వాతి ఇంతి. నన పంచవటి ఖేడతె కైతాందుం చెమ్మనేరే మనెకె నీవ లక్ష్మణ్ సేన్, లక్ష్మణ్ ఇన్వలు. పదే నాగ పదే పీసిన్ వాందు, సుమంతు నిందేరు. నన ఇతంకి, నీకు దాద తమ్ముర్ బోరె మత్తెగా, నన పూసి కీ హా, సుందరి. హా. నమ్మడి తింకె, ఇచ్చొ ఠాకుర్ కేడతె మంతోమ్. హా. నమ్మడి నీకున్ బాపి ఆగన్ వలె కీసి కో. అదే మే జోడా సి వరెడ్డి తెకె వాయిలె నమ్మ తయారే మంతోమ్. హా. హా, సుందరి. హా. నిమె చరు ఆగన్ వలె సి వాతి, నీవ పద పెడకత కలిగి ఇంత, ఇది నీ లక్షె మంత. అదే. ఇదే మాయ. హా. లక్ష్మణ. ఏ.